Dál áiggun muitalit juovlaruohta birra, dahje lohkat. Rásmus deaddii njuni láse vuostá ja viggai olggos geahččat. Lei iđit, olgun gahčče ahte gahčče muohtačalmmit ja jorre birrat birra. Biegga dađistaga girdihii meaddel viesu ja finahii daid geaidnočuovggaid bajil ja fas deaddii daid eatnamii. Man ii boađe áhčči ikte juo, jearrá Rávdná. Son lea juo máŋgii jearran. Manne ba sus lei dakkár jallas bargu ahte fertii ain vuolgit ahte vuolgit ahte vuolgit. Lean dolkan vuordimis. Eadni čilge ahte lea leamaš nu garra biegga ahte girdi ii sáhttán loktanit, iige seaivut. Ferte orrut girdišiljus dassái go váhče. Odne lea juovlaruohtta. Goas bat dat biegga nohká? jearrá Rásmus ja šuohkiha. Mun nu váillahan áhči, son smiehttá. Vare sus livččii dakkár soabbi, na dakkár soabbi maid sirkusis dego geavahit. Rásmus manná muorrakássa moivet ja gávdná unna rissáža, mainna fáippula máŋgii birrat birra. Simsalabim, simsalabim. De nogai biegga, logai Rásmus ja guovllastii olggos. Ii dat rissi gal gusto doaibman vuos. Ain lea muohtti. Eadni dadjala: Oi, ii šat muohte nu olu. Rádios gullo ieža dadjamin dál lea goalki. Bohtet dál boradit, mii fertet fargga álgit čiŋadišgoahtit, lohká eadni. Uhca Ánná goargŋu eatni askái. Mun maid háliidan gávtti coggat, lohká son. Eadni čohkká ja rámpo sin. Gal din haga in livčče geargan. Gal dii juo lehpet čeahpit, go ná olu lehpet veahkehan mu. Dál lea juo buot ortnegis. Dál gal ferten áhččái muitalit. Rádios lávlo juovlasálmmaid ja TV:s ledje mánáidfilmmat. Buot livččii lean buorre, muhto áhčči ii lean vel joavdan. Eadni, Ánná, Rávdná, Rásmus fitne girkus. Doppe lei hui somá. Ledje nu ollu mánát ja ollesolbmot. Ja nie olu juovlasálmmaid lávlo. Go ruoktot bohte, de ii lean vel áhčči boahtán nugo sii doivo. Veaháš maŋŋelaš de gullui olgun olmmoš boahtimin. Áhčči boahtá, čurvejedje mánát ja njuikejedje čuožžut. De čoalkalii uksii. Áhčči ii gal čoalkku goassege. Ii dat leange son, muhto dušše juovlastállu. Lei gal somá dat maid, muhto livččii ain suohttasat jus livččii lean áhčči. Juovlastálus lei hui roavva suopman go jearrala: Leatba dáppe šiega mánát? Dáppe go sii dáidet ge orrut. Rásmus mieras: Orui láhttemin nu áhčči go son gárvoda juovlastállun. Na, suopman maid sulastahtii su. Sii ožžo olu skeaŋkkaid, Rávdná gii lei maid jo stuorra nieida iige ballan juovlastálus, logai: Jus áhči oainnát, de dáhto su ruoktot doapmat ja muital mii leat juo páhkaid rahpamin. Rásmus ain smiehtai: De fertii lean áhčči. Son gal lei diibmá juo fuobmán gii juovlastállu lea. Go oinnii áhči seahka viežžamin olgovisttis ja bođii stohpui juovlastállun gárvodan. Muhto de viimmat bođii áhčči ja dahkaluddai iežas easka joavdan. Eadni časkii čalmmi sutnje ja logai: De dál de álget juovllat go don leat ruovttus. Ja dieđát go ahte juovlastállu lea juo fitnan. Don it joksan su. Odne juovlaruohta mii galgat beare suohtastallat, rahpat eanet skeaŋkkaid ja lávlut dan juovlalávlaga.